87.6 Geto FM. Nti ukuuria president wa nthiguru ya Amerika Donald Trump, ni mbi igugweketha? We can't have an election stolen like this. Gukuuga atia bwa kura iu cia rais? If you count the legal votes, I easily win. Joe Biden bwi Democrats buriuga atia? We believe we've won. Trump bwakararania uu nteto iu ikathirira na? It's going to end up perhaps at the highest court in the land. Ndiona teka antu ba Amerika baraugire ugwe no peu, uga no peu. No peu. Mpuru mwire uria akagweta no peu bwega. No peu. Aya, Trump migwete riu mbigue kethirwa ukugwata. No. Bas, Mpuru ugakara na achunku kwa mwalimu. Julius Malema bwi South Africa buriuga atia bwa kura iu cia Amerika? We are less interested. So if they are robbing each other, it's good they are testing what we have been testing here in Africa. Magufuli gworira atia Tanzania baku baria bararingaga kura rua? Nawashukuru Watanzania kwa kukipa ushindi mkubwa chama changu. Rais, ulisikia wapi? Mheshimiwa Bwege agugukararia. Uchaguzi sasa umekwisha. Lakini uchaguzi wenyewe haukuwa huru na wa haki. Bwege nuracindirwe gitine giaku kia mubunge wa Kilwa South. Nimepoteza, ni kweli, na uchaguzi ambao ulikuwa una matatizo zaidi ni uchaguzi wa rais. Niki butikumwikia kotini? Kwa kuwa uchaguzi wa rais akishatangazwa, hakuna sheria kusema kwamba unaweza kwenda mahakamani. Na niumbigagua uria siasa cienu iri mbere. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Kuu Kenya turi mbere kinya yenu. Kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana. Aya, tucoke Kenya riu, rais wetu aariria Kenya. Wenzangu wa Kenya, huu ugonjwa wa COVID-19 tuko nao. Twarega kwimenyera jugatwonia kang'weng'we. Hata sisi kama viongozi tumeanguka mtihani. Atia? Mikutano bila barakoa, kulete watu pamoja bila social distancing. Tugwitikaniria nabo, utiga ukethirwa uri na bungi. Na nikimalizia, BBI, tafadhali muiunge mkono, tuunganishe Kenya. Aya, gavana wa Tharaka Nithi uriuga atia bwa BBI? Nyu ninkienda kuuga ni Muthomi wa Njuki, BBI tukami support 100%. Ni mbi igutuma uga bukami support? Igatwongerera mbeca cia kaunti. Ta imagine mbeca iria tugwataga Tharaka Nithi kaunti thaa ino gutuike igutwika double. Baingi baria batikumienda bari miregera kwongera ite aria iguru. BBI ina into mingi sana, na tugacha kuga yonthe yure ati nuntu kuri antu makwenda ite baria iguru, hiyo ni upuzi. Nabu antu ba bikibiki Gatunga Tharaka ni mbi iu bukurega? Askari hatuwataki kwa barabara. Agitumi? Tutiumba ukithukumia mwekuru waku, nukuthukumia askari. Urithugumira askari ni untu bwai? Nuntu ba atigari baba njari batwetia mbia kana Ruto wetu. Okireni twarie na munene wao. Na ibambe baume aku, tika batuma ugo twiraraga, na aka betu tukagira twi nabo turari nabo. Haya. Uciecira munene wa antu baba bukathiria thina iji atia? Tuwe na mkutano na officials wa bodaboda. Tafadhali. Sawa, sawa, vile umesema ni sawa. Bukwiganua uu askari baria bari njirene ibete. Ni uu nandi antu ba bikibiki kinya bwiteni ngugine cienu. Aya, Kiraitu nagwe ni mbi igugweketha? Ni ati gukuura na miraa ni kuuma mono, indi tutina untu bwa kwendia miraa nontu thoko ya Somalia ni yaingirwe. Ii. Na ni atongeria ba miraa baraturombire tubabangire beeja bone president. Bukubareta bwethira ati ku? Nitha tukuri ku, natumire Waziri Matiang'i, namwira thina ici cia miraa iri kuthirua haraka iwezekanavyo. Ni bau bangi burari nabo? Atongeria ba miraa batongeretue ni Mheshimiwa Maore, Nuu kiri bo ukwenda twambiria kwaria nawe? Ni bwega sana, mbuga mbere ni Mheshimiwa Maore. Maore Maoka, karibu. Ni bwega muno. So, ka kutugwenda gutangazira rua ri mantu ya kurura thoko ya Somalia, hiyo shida imeisha. Miraa ikambiria gwita Somalia ri? Then the next 10 working days, kana 2 weeks. So, antu ba thoko iu, twithuranire kenda turinga biashara yetu. James Mutio ariuga atia bwa ntuku iria Kiraitu aikanirie kiri Matiang'i? Ntuku iria aritie Amiru, kwona ngavana wa Miru Kiraitu akiaria urongo muthenya. Urongo atia? Akatia atongeria ba Kai na akwenda ubareta gwita kwona president. Ntikuuga i rais bejite kwona. Ukethi bagwita kwona president, na ata betie MP bangi ba Iembe na batiania. Kuri ungi wakinyiria rais mantu ja thina ya antu ba miraa. Ari ba miraa na atongeria ibatumire waziri Munya, na Munya akinyithia report ki president. Ii. Na president akanite mantu makai akomba ya gukinya muthia. Kuu Kiraitu ndewere echo la thiri kwa yuchiara. Mpuru inkwona ko gutumatumwa, ugo uo ukwenda. Kiraitu Murungi, ko kurongoia Mwiembe, wi mureta OP, wi mwira Matiang'i no Uhuru. Nandi ukera Kiraitu atia? Na nkwenda ukwira, igita riaku riukinya Kiraitu Murungi. Mwire igita ria ii. Itwagwitithirie mutine, na iga tukwenda gutinukia mpale ti kalulu, utitambura uri ungu, untu wi mukuru. Utamwira ni atia akathithua? Twakwa heshima, tutinuke mpale ti kalulu, tu wi mukuru atinuke mpala, na nikwo abogeta. Kiraitu ukwigua uria Mpuru auga. Ndio. Na kuu kwe ngavana, kara nthi uthikirie. Umbire go kwenda kumwira buriku buu? Bara bamwanirie bakamwania kairi. Kiraitu Murungi, kinya kwa nkoi, no peu. Warieni bwega kwarema kaende kaende. Wenda kwa atiri, no peu ukaana, ukaana. Wewe peu. Na nkwenda kwona Kiraitu kina mwana ntu murume. Kera nyakwe. Geto FM.